Anche tu, è possibile. Possibile, fà sö. Ma che mi sa, vuol dire che ho fatto 50 spazzi, che non più faccio, eh? Eh, ma fa rigor. Fa rigor, dai. Fa rigor. Però questo qui si può fare anche con due vus dopo, eh? Eh? Parla, parla, parla. Parla alta, usa. Eh? Si può fare anche con due, tre figure, tenere sul destro e poi uscire con fumo. Con due vus, no? Sì, ma se parliamo un minuto lo fai, capito? Certo. Però gh'era lur che se pudia fà domà anche el mis de masc, quando i gh'à... No, no, quando i gh'à vigù, fai tuto adesso. Ecco, però fino a settembre puoi fare. Ah, pò fina a setember. Sì, sì, fino a settembre puoi fare. Questo. Basta, no? Andiamo a Castella. Un bello film, claro. Cioè, sai cos'è? Che poi figurati, diciamo, un posto che era su lì, che poi figurati. Certo. Chi è che l'è co la barba tacà sö? Eh? Ah, el sò pare. Che barba. Ma... Ciama, com'è che la l'è? Trombetta, questa che è una trombetta, non te me la desi, via Lenne. Però suna a möd, Sandro. Eh? Suna. Cosa fa, cosa fa el büs? Che fai di büs? Per fà, per... Ma io te la sunavo, te la sunia, te la provo, se la sunia, certo, se la sunia mica. L'avemo dét. E dopo, certo, perché vedrai che... Certo. Scolta, quant i düra chì, la vöre? Più o meno. Secco, poi secco, eh. Se pöl dì una giurnada. Eh. Insomma, se fa una... No, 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 va bene, va bene. Allora, quindi, Sempre domà castagna, domà. Sì. Sales? No. Serés. Io ho sempre provato la castagna. Scolta, però che l'idea che la gran castagna, fu per dì, roba de frasen, ah, perché mi gnà che frasen, ma la rusmata che era. Molto cosa mi fai con la castagna. Se la fate con frasen, non ho mai provato. Ma no, te che la mia ciuccia. No, spia, che tu spie. Ah, vedi? Spia, spia, no, spia, spia. Che robinia. Quando so te, perché non mi ricordo da. E che toccherà del che direzione, se no ti sto spia. Gh'è 'ndu che se sofia. 'Ndu che se sofia, cara. Sì. Sì, ma te serve un angelo. Sì, no. Suna schifo. Madonna! Sofia. Che grignada, come al dissolvito. Troppo piccolo. Io ho detto, ma il buco, ma l'hai dimenticato. L'hai fatto un corno. Corno se pudia fà. Lui? Eh, l'hai legato, l'hai legato, ma l'hai dimenticato. Come lo corno? Il corno? Perché va a pescare lì, perché lì mi sto tempo. È un po' una pretesa, però, eh. Storcéo. A che serve? Sent, sent il calvario. Sent, sent. Guarda come böta. Ostia, eh già. Dico che caldo. Se fa sö cos'è? Porco dito. No, che se rompe. Ma tu sei... Ma se s'cepa. Eh, se che fa lì. Ah, chesto lì corno c'è? Corno no. Corno se sente lì. Madonna, via, eh, ma... Ah, ön fiat, ön fiat. Chesto gh'à 'n fiat. Pensa che vigor del gattone.